নমস্কার। জাস্ট নিউজ 20 বারো প্রদীপ সিংহ ইউটিউব চ্যানেলেত্ত আজি 20শে ফেব্রুয়ারি, অনশনর আজি 9 দিন। আজি টোটেল এ আন্দোলনহানর আপডেট নিয়া মি জেএসপৌ প্রদীপ সিংহ, মোর জেএসপৌ পেজ বারো জাস্ট নিউজ 20, মোর ইউটিউব চ্যানেলেত্ত আজিকার বিশ্লেষণহান এবং আজি এ আন্দোলন এহান, আমরণ অনশনহান আজি লমইতই। কালিকার বিশেষ আপডেট মতে জেলা কর্তৃপক্ষ কথা দিল, আজি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী লগে আজি বৈঠকহান অইতই। তার তরফেত্ত মহাসভার সভাপতি অনিল রাজকুমার বারো এক্সিকিউটিভ সেক্রেটারি গোপীদাস সিংহ বারো এক্স সার্ভিসম্যান এসোসিয়েশনর কর্মক আজি অফিসিয়ালি তানু বইতাই। আজি আশা করিয়ার হবা খবর আহান পেইতাঙাই মাতিয়া। কিন্তু কিহান পেইতাঙাই হান মাতে নুয়ারিয়ার। আসামর বাজেট অধিবেশন লমই, লাস্ট অধিবেশন গেলগা, এবাকা মুঙেদে ইলেকশনর ঘন্টিগো বাজে। এই আন্দোলন এহানাত্ত আমি কিহান পেইলাং? এহান হাব্বিত্ত ডাঙর জিনিস। এহান যদি আমি খুব পুঙ্খানুপুঙ্খ যদি আমি করিয়ার, বিশ্লেষণ করিয়ার, ঔহান অইলে আমি হার পেইলাং, এই আন্দোলনেত্ত হাব্বিত্ত ডাঙর জিনিসহান পেইলাংতাই, জাতহানরে জাগা পারলাং, যুব সমাজরে জাগা পারলাং। এসাদে আন্দোলন সমাজে গড়িয়া উঠেরতা, যদি আমার স্ট্র্যাটেজি চেয়ার, 30 বছর অন্তর অন্তর। এহানর স্ট্র্যাটেজিহান মাততে গিয়া 62-র পিছেদেত্ত 62-র পিছেদেত্ত 30 বছর পিছেদে 1992 অনিল রাজকুমার যেবাকা স্টুডেন্টস ইউনিয়নর প্রেসিডেন্টগো নির্বাচিত অছিল, ঔপেইত্ত আন্দোলন গড়িয়া উঠেছিল এবং 96-এ আইয়া বৃহত্তর আন্দোলনর হুঙ্কারে আইয়া 96-এ সুদেষ্ণার মৃত্যুর পর ভাষাহান পাছিলাং এবং ওবিসিহান, স্টেট ওবিসিহান পাছিলাং। আজি 96-এর পিছেত্ত আজি 2026, that is mean gap between 30 years. এরে 30 বছর এহানেতাই আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী দাবি দাওয়া পানার লগিং পিরিয়ডগো। 30 বছর এহানাতে যে কোনো জিনিস আহান অরহান, স্ট্র্যাটেজি যদি আমি অ্যানালাইসিস করিয়া, আমি এ 30 বছর এহান আমার জাতরকা যে কোনো জিনিস আহান, এহানাত্ত পেইতাঙাই, এহান আশা থইয়ার। এহান আগেকার স্ট্র্যাটেজি যদি অ্যানালাইসিস করিয়ার। আরাকআহানৌ এহানৌ হাইহান, সত্যরে কোনোদিন মানুষ চাপা থনা নুয়ারতারা। এহান ইলতাই প্রমাণ করল। 30 বছর পিছেদে অনিল রাজকুমারর যে নেতৃত্বে যেহান আছিল, আজি 30 বছর পিছেদে ঔহান বারো পরিস্ফুটিত অইল। এহানাত তো প্রমাণ অর। সত্যরে যত চাপা দিক, ঔগো ফুটিয়া উঠতই। আজি 30 বছর পিছেদে অনিল রাজকুমারর যে তার আগেকার কথা কিয়াকা মনে পড়িলতা? কারণ এ আন্দোলনে প্রমাণ করল 35 বছরকার ইতিহাস। আমি এতা ইলতাই সময়র ডাক। আজি কোনোগো চিন্তা করে নোয়ারেসি যে অনিল রাজকুমারর নেতৃত্বে এসাদে বৃহত্তর আন্দোলন অইতই এবং হপনেও নিং না করেসি। এহান ইলতাই আহান মাত্র সময়র ডাকহান এবং কাকতালীয়হান সভাপতি পানার পিছেদেই, 15 দিনর পিছেদেই, তা অনবরত সরকাররে আল্টিমেটাম দিতে দিতে অনশনর ডাকহান দিয়া বহিল। বারো আজি ঔ অনশনহান 5 তারিখে বহসিল, কথা দিলা, উঠিল, নোয়ারলা, বারো 12গত্ত পর অইয়া আজিকার 20 তারিখ। 20 তারিখ আশা করিয়ার আজি অন্ত পড়তই এবং সরকারর পক্ষে জেলা কর্তৃপক্ষ তো কথা দিলা, আজি বহানির ব্যবস্থা অইল মাতিয়া। হান্তে আমি যদি এগরে খুব ডিপলি যদি আমি অ্যানালাইসিস করলে আমি দেখিয়ার এহান কোনোগো সংগ্রামকারীও চিন্তা করে নোয়ারেসি এসাদে আন্দোলনহান অইতই মাতিয়া। কিন্তু নিয়তির লেখা, গজরগোর যেহান লেখা আছে, ঔহানেই অইতই। কারে কুংগই কিত্তা মাতিয়াও এহানরে আটকা নোয়ারতারা, এতা হাব্বি নিয়তির খেলা। নিয়তির খেলায় এহান দেহাদের সমাজ যে পরিবর্তন, এর যে রিভলিউশন যেতা অর, এহান ইলতাই নিয়তির খেলা। কারো কুংগইও আগে অনুমান করে নোয়ারেসিলা এসাদে আন্দোলন অইতে পারে শিলচরর বুকত। কিন্তু আজি এ আন্দোলনকারী মনোবল, গ্রেট ডিটারমিনেশন, গোপী দাসর বারো অনিল রাজকুমারর সততা এবং সমাজরে বানাপার ঔহানর ফলহান এহান। আমি যত আলোচনা সমালোচনা করিক, লেং মারিক, কিন্তু সত্যর দুয়ারহান সব সময় থাক, ঔহান সময় লাগে। ঔ সময়হান আজি 30 বছর পিছেদে আয়া খুলিলগাতা। এহান সৌভাগ্যহান আমার জাতিহানর এসাদে লিডার জরম অসি। আমি গর্বিত। আমারতা অনেক সময় মাতিয়ার আমার ইউনিটি নেই, কিন্তু ইদানীং যে আন্দোলন এহানাত্ত পড়লাম, সমাজর ইউনিটি সাংঘাতিক। এবং যুব সমাজরে আমি উদ্বুদ্ধ করেছিলাম এপি নাইতারা মাতিয়া, যে পৌপেই সূচনা করেছিল, যুবকর সহযোগিতা কামনা করেছিল। আজি ঔ যুবক যেসাদে ফিল্ডে লামলা, ঔহান দেখিয়া নিজেই মি ধন্য মনে করুরি এবং যে পৌপেই নিজেরে ধন্যবাদ, এসাদে আমার জাতিগোষ্ঠীরে আমি জাগা পারলু এবং সমাজর কোনায় কোনায় আসি হাব্বি আহে পারলা। এ বিশ্বায়নর যুগে আয়া আমি দেখিয়ার আন্দোলনকারীতে হুদ্দা সরজমিনে আয়া সহযোগিতা যেতাই করে পারতারা, ঔহানতে উত্তমহান। কিন্তু ঘরে থায়াও বহুতগই এতারে উৎসাহ দিতারা। ঔ উৎসাহকারী উতারে মি কন্ট্যাক্ট, কিন্তু আমি দেখলাম, আমি যেতারে বুদ্ধিজীবীও মাতিক, শিক্ষকও মাতিক, আস্তা সমস্ত সমাজর ভিতরে, শিক্ষকর ভিতরে মি আগরেই দেখলু, কলেজ শিক্ষক, অ্যাসোসিয়েট প্রফেসর নীলেন সিনহা মাসুঘাটর। তাছাড়া কোনো শিক্ষকর কলম আগো মি না দেখলু সোশ্যাল মিডিয়াগত। দুর্ভাগ্যহান আমার সমাজে এসাদে মানসিকতাও থাইতারা। আমি আমার কাদার বাড়ার যেতার লগে আমি থাইয়ার উপেই চেস যেবাকা সমাজর লু সময়ত ফিল্ডে নামিয়া কাম করে এবং নিজস্ব কলমগল সমাজ উতারে উৎসাহ যোগার। তপোধীর ভট্টাচার্য ধরিক বারো অন্যান্য শিক্ষিত সমাজ। কিন্তু আমার ভিতরে ঔসাদে ঔ কোয়ালিটির শিক্ষক, ঔসাদে উন্নত মানর শিক্ষক মি আজি পর্যন্ত কলমগ না দেখলু, এক্সেপ্ট নীলেন সিনহা ছাড়া। এবং নীলেন সিনহা তার মঞ্চ আয়া তার ব্যক্তিগত এহান দেখলো। হানতে আমি এসাদে হুদ্দা শিক্ষক নাগই, আমি সাহিত্যিকও ধরি। কোনো সাহিত্যিক আগর কলম না ফুটেছে এই আন্দোলন না। নিক্কাদিন কলম আকেগি, কবিতা আকেগি, নিক্কাদিন ফুটেইতারা। কিন্তু এ আন্দোলনর পক্ষে জাতিরে জাগানিকা কলম আগো না লেখেছি। তে যে আমি জাতিগোষ্ঠী না, সরকারর কিহান দোষহান দিতাম, আমার নিজর জাতিগোষ্ঠীরও ঠিক ও ক্যাটেগরির মানুরে আমি টাচ করে নোয়ারেছি। আজি এহানেই অনেক সময় আমি ভাবিয়ার, অনিল রাজকুমারে ক্ষুব্ধ অইয়া, বিক্ষুব্ধ অইয়া অনেক কথা মাতের, উপে আমি মনে করেছিলাম, এহান তাররে আমি ভুল ভাবেছিলাম অনিল রাজকুমারর কথা ওতারে। কিন্তু মি এবাকা অনুধাবন করলু, তা যেতা কথা মাতেছে বা আগে মাতেছিল কচুবাড়িত সুদেষ্ণার বেদিগ উদ্ঘাটনে, ও কথা ওতা কিন্তু মি এবাকা যদি চাউরি, পর্যালোচনা করি, তা যেতা কথা মাতেছিল 100% কারেক্ট। 100-র 100 শুদ্ধ। আমি কিন্তু ও সময় চিন্তা করে নোয়ারছিলাম, তার এহান ভুল মাতলো মাতে। কিন্তু এবাকা আমি চিন্তা করে উঠিতাই, তা যেতা মাতেছেতা হাইতা। স্পষ্ট, আজি অহানর গুণে আজি এসাদে সমাজে তা বৃহত্তর আন্দোলন করে পারল। এতা কার নেতৃত্বে কিহান হইতই, এহান কারো আতে নেই, এহান হাব্বি লেখনী। আজি কাকতালীভাবে এ ঘটনাতা অরতা, নিজেও চিন্তা করে নোয়ারসি আজিকার আন্দোলনহান এ পর্যায়ে আইতই। এহান কাকতালীহান। সৈনিক ওয়েলফেয়ার অর্গানাইজেশন হঠাৎভাবে যেভাবে উদ্যত অইয়া এ যে বিতিয়া গ্রহণ করে দেছিলা এ আন্দোলনর, সৈনিক ওয়েলফেয়ার অর্গানাইজেশন, ও কর্মকর্তা ও টিমহানরও স্যালুট দেনার মতো যোগ্য। তার মতে মি বিশেষ করে মি তার টিমর মেম্বারর ভিতরে সভাপতি মণিমোহন, সত্যব্রত, বিশু, চন্দ্রকান্ত, তানুর ভূমিকাহানরও আমি পাহুরিল মতো নাগই। এগোদে গিয়া ইনফ্লুয়েন্সার হিসাবে যেতা কাম করতারা, এ আন্দোলন এহানরে দিয়েছিলা, ওতাও সমাজর হাব্বি ইনফ্লুয়েন্সার, সোশ্যাল মিডিয়া ইনফ্লুয়েন্সার, তানুর অবদানও অশেষ। এ আন্দোলন এহানরে এ পর্যায়ে নিতেগা ইনফ্লুয়েন্সারর ভূমিকাহান, খুব ভূমিকাহান, এহান আমি দেহিয়া। কিন্তু পর্যালোচনা আমি করতে দেখলে দেহিয়া এ আন্দোলন এহান 90% সাকসেস। আজি ঘুমজেসি জাত আহানরে 32 বছর পিছেদে জাগা পারলাম। 2026 আমার এক গৌরবময়। এ টেম্পো এগরে আমি জিংতা করিয়া থুইয়া, আমি নিজরে এমনভাবে শক্তি অর্জন করি যে আমি কিত্তাও না পেলেও আমি নিজর কোয়ালিটিলো আমি অর্জন করে পারি। আমি নিজর মানসিকভাবে এমনভাবে শক্তিশালী অইক, আমি আমার ক্ষমতালো হাব্বি জিনিস কারিয়া লনার ও অধিকারের অধিকারী অইক। ওসাদে নিজরে মানসিকভাবে প্রস্তুত নিক, শারীরিকভাবে প্রস্তুত নিক, কোনোগদেও আমি কম নাগই। আমার এখনকার আন্দোলন এহান প্রমাণ করলো। এ আন্দোলন এহান জাস্ট জাতহানরে জাগানিরহান, বাস্তব জাগানিয়া নইলতাই, আমি আমার কর্মলো, আমি এমনভাবে আত্মবিশ্বাসী গড়িয়া উঠি, আমারতা কিত্তাও নাও লাগের, আমি নিজর কোয়ালিটিলো হাবি অর্জন করি। আজিকার মোর বিশ্লেষণহান ইলতাই এহান গৌরবময় ইতিহাস এবং অনিল রাজকুমারর নেতৃত্বে মহাসভা আজি ইতিহাসর স্বর্ণাক্ষরে লেখা থাইতই। আজি 9 দিন আন্দোলন করিয়া এবাকা পর্যন্ত আসে। আশা করি আজি এহানর আন্দোলনর শেষ ইহান হইতই। এ আন্দোলনকারী যে শিলচর শহরতলিরে আমি জাগানির যেহান চেষ্টা করেছিলাম, ওহান পুরা ফলপ্রসূ অসু। বারো ইউথরে যেহান এনকারেজিং দেনার কাজে হান আনা সেলার চেষ্টা করলাম, ওহানেও আমি সফলতা পেলাম। এবং আবাল বনিতা, যেতা যুবক, ওর লগে লগে যে বয়স্ক মানুষ যেতা এই আন্দোলনরে ইথৌ দেছিলা, তানুর অবদান আমি পাহুরে নোয়ারতাঙাই। আমি ধন্য, এমন আমি সৌভাগ্যশালী জাত আহানাত জরম অসি, আমি নিজেরে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মাতি। ধন্যবাদ।